To hey guys, appun kumrík sudung. Hey guys, appun kumríksudung ngok Kabnam Yirnam prank channel lo:pé. Odokké so:ra:buk channel so:ngo anupé ga:dung ma:pun subscribe. To guys, silo ngoluk ditiyo din, shooting dé. To silo okoko mi appun dekhai chesta. To appun boriya video dém ka:lang. Odokké kisumané, madu pé police dress gal lom na. Actually, ngoluk scene dé police é. To dress dém gapadung. Gapadung. To real life do gamang ai bong. Mane I love you. I love you too. Kalau nang viewers tu dogo konéng duje dam belum pak posting. I love you. Ai daksa ai. To guys, ngoluk ba shooting start jébong. Odokké kapé kapé iyan era majong do:lum dekhaiyé. Odokké sé ka:tong ngoluk thana dé, sém bonaita, thana dém bonaita. Odokké district dé ngoluk Karsang district, mane, Karsang district. Rempin district kama ngoluk, Mosur minnik ta. To odokké sé ngoluk mohakoi. Sir bí. Yes, sir to. Sir. Ngom pe batto yar de mala. Ngom batto yar dé na bí na. Odokké ngom aja. Okon bí na kama bí. Sé. Kapan aku bang miram kang ku bang. Bíkkolok poisa ém narbang. Konang kiri. Nardagai, nardagai, nardagai bí bilama la bí. Konang kiri poisa narbang bí konang narmílo bidam dang. Ol koi nar rakom bitoma. Konang nar. Odokké supag dekhuam, to appun ajo ko ka:lípo:to. To guys, bang ol duglendak bong room dokké, ori apa. Odokké upai nai, ngoluk police officer é driver pidungku. To gídak bong ngolu. Duty kolo. Duty kolo gídak bong. Ngolu ai room ngal gídak. Dokai dé. Dokai dé. Dokai ma. Aru dolu bisi to pan. To guys, ngolu location do pí:tak bong. Location dé hodo nam ngolu sé ngoluk Dhemaji train station. So silo scene do hobo. To ka:tok sé station dé. Odokké tani: ngoluk kumam sudu bong. Supag ajo kumlo shooting start jébong. To guys, appun boriyapé ka:to, boriyapé dekhaiyé. To nolu ajo ko ka:lípo:to. To guys, ba start dubong. Start je DK kolokké, DK actually supag, drugs tin party dé, ka:begla, men na gíyen na. Scene na bak idu né. Odokké sé ngoluk bro. Hi. Odokké lé. Bak DK manye bo na mane, ka:lípo:to ajo ko, sé cameraman. Nal dukua, ngengko boto, ngengko boto, boriya. Boriya. Dukua, dukua. DK duka ba. Duka, boriya, boriya, boriya. Bas, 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 bas. Aku lokké basila, police lokké basila. Hei. To guys, odo pora bang ngolu acting ilo. Hey, Romeo Ranjan, actor. Odokké DK rattar bí sé, DK rattar bí. Odokké lé rider bí. Odokké actually mane pura kosto litak dé. Bang mane gunda ké makeup ko. Odo pora mita actually. To aru ajo dekhai dibo pare. To appun ka:to, karon na pédong olung ajo jirai poyé. Odokké dami ka:to tadi kok kok mi aji appun dekhaiyé, so ajo ko nolu kali. To upai nai, pédong odung, jirai po pai ajo ko. Krishna, Krishna. To guys, silok video sokol mo pai bong, actually mane aru iyai, shooting dém, kintu mane pédong aipé odung, pili lama bong, mut pé jesu gerakku. Odokké shooting ne muting ém kori lenka mane lumur sula na, eku nai, hoi jai, eibur hoi jai. Odokké supag aru dekhai lama bong, odokké yampo pédong mam aru dekhaiyéku. To silok video sabo bong, odokké jodi video ka:l no ajjo ko mé:bo tomílo, mane mé:bo kamílo, please like, comment, share kori bilang, odokké supag lo:pé ngok channel ém subscribe ima:mílo, subscribe géla kéta rui dok du:né bell icon dobai gél all option press itok, jate mane édílo video biji, odo nolum dana pa:la ka:la: bo. To guys, sai pai Mising réngam roi.